Ma'alob áak'ab, ma'alob áak'ab. Bueno, aprendan la lengua maya. Ma'alob áak'ab, buenas noches. Si quieres decirle a alguien, algún pariente, ma'alob áak'ab íits'in, buenas noches, hermanito. Ma'alob áak'ab suku'un, ma'alob áak'ab suku'un. Buenas noches, hermano. Si es a la hermana mayor, ma'alob áak'ab kiik, ma'alob áak'ab kiik. Buenas noches, hermana. Ma'alob áak'ab, buenas noches. Bix yanike'ex, ¿cómo están? Kane'ex le maaya t'aano', aprendan la lengua maya. Ki'imak óolal ti' te'ex. Saludos. Bix yanike'ex, bix yanike'ex, ¿cómo están? Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal, les envío saludos. Ko'oten a kan le maaya t'aano', ven a aprender la lengua maya. Yéetel teen, ven a aprender la lengua maya conmigo. Kanáantaba'ex.